Bang, sorry. De, John, de. Bune haba mu? Taho pa ni? Oh, ganteng lo, we. Ina e, lenga e. Bune haba la? Alhamdulillah, taho pa, lenga. Ampo eda angi doho, nggori tamat sekolah pa eda angi re. Oh, ganteng la John, we. Wa'u loa kai ndede na, lenga. Ntoin biasa, ntoin de ti ipi ganteng ndede, lenga. Iyo, de au karawi ke? Karawi cleaning service, lenga. Maklum mai merantau, lenga, be ra wara kai karawi. De ta be ngge'e wa'u ta? Ni di aka Cikupa. Oh, iya lah. Tapi lampa ja ra mai, lenga. Mai ampo ja lima wura. De mai ta lao co ta ake. Mai lao, lenga. Lenga, lao karawi ta be wali nggomi ake? Tering wi paki na ake, segere. Oh. Ede pa ke sabingung na ni. Ede taho mpa ma karawi ndede. De ta be lao kai na re? Ede taho syukur mpa nggomi, lenga, mai na rujiki Ruma de merantau ake re. De mai ta doho, lenga. De mai, cina, to. De rongko, ake rongko ni. Ti rongko, cina, wi'i, cina, wi'i, wi'i. Oh iya. Wa'ura amro? Wa'ura, cina e. De, lain mantan nggomi ka, lenga ro? Ede, lenga. Aka re. Loa ndadi, lenga. Mai ta tio, lenga. De mai ra, penasaran, bro. De, iya, bukan dia, lenga. Tio mu ja, lenga. Teri cumbura la Mina e. De kombi di aka ro ni. Mai ta tio wa'u e. Kombi ncimi di aka ka. Yang buah tak bosan mataku. Sungguh mataku takkan ber- Ya, kita semua tangan ke atas ini. Mataku sebelah lima. Oh, sungguh mataku takkan ber- Pura kena Mina kan ini pembuat dosa ni. De iyo, ma. De, aka ure. De, iyo re. Ta lao. Mai, mai. Alae. De, sama orang patah udah, Bre. Oh, di sekolah mau kasih teknologi, Bre. Oh, sama sekolah ndai de ni. Oh, iya. So, mai labo. Mai boleh ngai. Lenga be? Ke lama. Mama. De, Mina. Nde dolar ya kena. Kebetulan eda angi e.